Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Senina-seninaku, tukhang-tukhangku, khentua-khentuaku, kaum beakku kekhina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kesempatan kali enda, di video kali enda, kita akan mengkaji tentang pertanyaan daripada senina-senina kita yang berkaitan dengan apa hukumnya menggunakan Facebook. Atau pe kade hukumna menggunakan Facebook. Apakah Facebook ini mendosa, apakah dengan Facebook ini kita bisa menjadi mendosa atau tidak? Facebook enda ya adalah media sosial. Media sosial yang digunakan jutaan manusia dari berbagai kalangan, mulai dari pejabat sampai memang pegawai-pegawai, pengusaha, khentua-khentua, bahkan soh mi anak-anak SMP pe hampir khata-khata lot Facebook-na. Sebenarnya pada hakikatna lot ma ngo fungsi ataupun manfaat daripada Facebook yang tidak bisa kita pungkiri. Kade manfaatna? Yang pertama manfaatna silaturahim. Silaturahim kan ya, begen misalkan lot kalak, enggo ya ndekah oda simbak bak imbangna, misalkan imbangna sekolah, hampir puluh-puluh tahun oda simbak. Tapi karena lot Facebook ndai, tinggal ketik gelakh, tiba-tiba dapat kalakna, ya terjadi mo pertemanan, add friend, confirm segala macam. Sehingga enggo ndekah oda simbak ya bisa tole terjalin komunikasi. Ya mungkin sebelumna nomor HP oda dapat, tapi gegakha Facebook ndai bisa terjadi komunikasi. Kemudian manfaat seleban, manfaat informasi. Ya misalkan lot bakhang tacapak. Misalkan kepeng tacapak kan. Misalkan kepeng tacapak 500.000 misalkan da, misalkan. Ya bisa kita kade, kita kabakhkan. Senina-seninaku, ise idah-idahan kepeng 500.000, tolong balikkan, masa tende kade segala macam. Misalkan kan. Jadi mbue kalak maca kade ndai, kata-kata kita ndai. Jadi ya mungkin ya lot dalan untuk dibalikkan kepeng ndai. Atau pe mungkin kita dapat bakhang kalak, oda kita betoh ise dasa. Bisa mang kita informasikan mang, ditemukan barang enda, emas 2 kilo misalkan. Barang siapa yang kehilangan, silahkan hubungi dengan nomor berikut, kade segala macam. Kemudian Facebook enda bisa mang dijadikan jadi media perdagangan. Lot kalak kan, ya mungkin lot barang daganganna, lot bakhang deanna. Ya, tapi oda ya sanggup menyewa toko, oda mang ya sanggup menjaga ba pekan. Ya, dengan Facebook ndai bisa mo informasikenna mi kalak bahwasana lot ya menjaga bakhang en kade segala macam. Jadi lot ngo piga-piga manfaat daripada Facebook enda yang tidak bisa kita pungkiri. Lot faedahna, lot manfaatna. Tapi kune asa lot pendapat mengatakan bahwasana Facebook enda bisa menimbulkan dosa atau pe mudarat bagi kita, khususnya umat Islam? Sehingga lot mang pertanyaan timbul daripada enda, apakah menggunakan Facebook ini dosa? Nah, untuk menjelaskan enda, senina-seninaku, tukhang-tukhangku kekhina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya gampang sambing. Facebook ini adalah media sosial. Nah, dalam kehidupan sosial, kehidupan nyata, lot batasan-batasan yang harus kita jaga. Maksudnya larangan-larangan yang tidak boleh kita lakukan dalam kehidupan sosial nyata. Contohnya begini, dalam kita hidup bermasyarakat atau pe dalam kita bergaul dengan manusia lain, kita harus menjaga pandangan. Kita tidak boleh berkata-kata kasar. Kita tidak boleh memfitnah. Kita tidak boleh mengkata-katai orang. Kita tidak boleh berbohong. Dan sebagai macamnya. Nah, hukum enda, jika kita lakukan ba Facebook, maka kita juga akan mendapatkan dosa. Salah satu contohnya kade, ya misalkan begen. Di Facebook ini kita bain kata-kata ta, ya menyakitkan hate kalak, jelas kita mendosa. Atau pe kita berbohong. Menampilkan berita bohong ba Facebook. Salah satu contohnya berbohong ba Facebook ya kadang-kadang ya gantina profilna. Maksudnya oda sesuai pada kenyataan. Deba kalak ba Facebook kan, umurna nggo soh 40 tahun, tapi bainna handi 25 tahun nina. Padahal kempuna pe nggo mbue kan. Ya, cuman ya untuk menarik asa mbue kalak bersosialisasi, bersosial bana, ya bahanna bage i. Bahu kan fotona ganti-gantina, maksudna oda foto asli, sehingga mbue kalak menarik perhatian bana. Idi dikatakan berbohong. Berbohong ini nggo jelas mendosa. Bahkan dikatakan dalam hadis Nabi, berbohong itu adalah sifat daripada munafik. آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب. Poin pertama, إذا حدث كذب. Salah satu ciri-ciri daripada munafik adalah إذا حدث كذب. Jika dia berkata-kata, dia itu berbohong. Mendosa. Kemudian, kade tole nai? Memfitnah kalak. Kadang-kadang kan lot berita kita bege, ya, maksudnya terbaca kita. Oda dengo kita itu berita ini benar atau tidak. Nggo mo kita bagikan atau kita share. Kadang-kadang kita tandai deng imbang-imbang kita, kita tag bage i. Kita sebar berita ini. Jadi, seandainya berita ini berbohong, kade kebohongan, maka kita akan berdosa. Dosa mang. Kemudian kita menyakiti ate kalak mang sendi di Facebook ini, jelas mendosa. Kemudian kade tole nai, senina-seninaku, turang-turangku kehormati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kade dominan yang mendosa dalam Facebook enda adalah hukmun nazar. Maksudnya ghadul basar, pandangan mata kita. Ya, ba Facebook enda kade hambing bisa jadi teridah da. Kemudian kan mendosa kalak si kiposting, mendosa mang kalak si kitengen. Contohna kade, foto atau pe video yang menampakkan aurat. Ya, zaman begenden kan kadang-kadang da bahu memfoto ia kan pecidahna ba Facebook. Tekhan medakan, misalnya tekhan medakan ia lah, memfoto ia. Tekhan medakan selfie ia. Bahu postingna ba Facebook ge i. Bena kata-kata, "Alhamdulillah, sudah siap masak. Sepertinya sudah siap menjadi ibu rumah tangga," nina. Asa terpancing kalak isi kecamaca kata-kata nandai, isi kecam dengan foto nandai. Padahal koh nandai poda khasa sira. Ya, cuman begini lah koh. Facebook enda. Tungun-tungun kalak fotona, wah, buku nen kade segala macam. Kadang lot mang kalak daberu mang. Tanda siap meridi deng ia, bukna kadeh-kadehna bage i, postingna, baru siap mandi nina. Dan sebagainya macamnya. Jelas ini mendosa. Mendosa ia kiposting foto ini, dan mendosa mang ia kalak si menengen. Dua-duana mendosa. Bahkan, dosa si kiposting dai, si kimasukkan foto ba Facebook ini, dosa dua kali lipat. Karena gegara ia mang kalak si leban mendosa. Jadi, jelas ini mendosa. Kemudian kade tole nai iti? Yang mendosa ini adalah sombong. Maksudna lot khasa angkuh untuk ditampilkan, sehingga mengharap pujian-pujian kalak di dalam Facebook bue. Contohna kan, begenden kan lagi ngetren-ngetrenna istilah OTW. OTW-na kan artina on the way, bahasa Inggris kan. Maksudnya sedang di perjalanan. Jadi kalau kalak misalkan bena kadeh lako Medan ia, OTW Medan nina. Sehingga lot bagas atena, lot kesombongan bana. Ya, ia mo kecak atena bisa Medan, kalak si leban oda bisa. Caka bana ia mo sehebatna. OTW Medan nina, bahu singgah ia Kabanjahe. Mampir sebentar beli jeruk di Kabanjahe. Nah, ia mo kecak atena bisa menokoh jeruk ndai, menokoh acem. Bahu singgah mioh di Berastagi nina. Jadi, kepostingan-postingan ini pamerkenna mi kalak, sehingga lot rasa kesombongan, lot rasa angkuh, ria. Jelas ini mendosa. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Jangan sekali-sekali kamu berjalan di muka bumi ini dengan sifat sombong. Tidak dapat menembus langit dan tidak dapat setinggi gunung. Sombong, ria dalam Islam sangat dilarang. Jadi seandainya daripada piga-piga si kusebutkan dai, benar-benar ini kita lakukan ba Facebook, jelas kita mendosa. Nah, kune asa lot pendapat kalak mengatakan, Facebook ini mbue mudaratna. Facebook ini mbue yang akan mengarahkan kalak dalam melakukan dosa. Ya, mula bisa kusimpulkan begen. Ya, beli pe kadang-kadang begenda. Kita tengen, misalnya kita jaga mo diri kita. Wah, enda foto dabekhu, ora pecidahna tah kadena begen kan. Jadi kita hapus dari pertemanan. Ya, menurut kita kan, berusaha kita asa ulang teridah si kade-kadena. Tapi kadang-kadang oda ngo bisa dengan cara menghapus pertemanan, dengan iklan-iklan samping kadang-kadang teridah ngo si bege i ndai. Ya, oda tekaji iklan-iklan Facebook begenen kan, ya. Bege iklan kade gelakhna. Menurutku salah TikTok atau Bigo atau kade. Dabekhu idi teridah ngo, ba, tah kadena ngo teridah kan. Jadi, ya, idi mo kita tengen-tengen, ya, jelas mendosa. Hukmun nazar, ghaddul basar, idi akan zina, maksudna idi akan menimbulkan dosa besar, idi zina mata. Jadi, senina-seninaku, khentua-khentuaku, kaumku kekhina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari penjelasanku ndai, kurangkumken bahwasana kade yang kita lakukan dalam kehidupan sosial, dalam kehidupan nyata ini menimbulkan dosa. Dan itu kita lakukan di Facebook, jelas juga mendosa. Makana dikatakan mendosa dalam Facebook melakukan idi. Ataupe lot mang kalak menyimpulkan mendosa menggunakan Facebook. Padahal pada hakikatna, sifatna ndai ngo si menimbulkan dosa. Sifatna, maksudna kelakuanna ndai ngo si menimbulkan dosa. Jadi, tukhang-tukhangku kekhina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, sama-sama mo kita beristighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ulang ne mo pernah kita posting foto kita bak Facebook bege i, sehingga memancing pandangan kalak. Apalagi foto idi oda mejilbab, dosana mbelen, dosana mbelen. Kadang-kadang si kalak menengen fotota i pe oda ngo, ya oda mo kita tandai, tapi gegakha kalak kita mendosa. Gegakha kita kalak mang mendosa. Kita mendosa, gegakha kita mang kalak mendosa. Mbelen kelek dosana. Apalagi nggo mang berumah tangga. Dengan foto bege i kemudian ditengen-tengen kalak, nauzubillah, nauzubillah, mbelen kelek dosana. Ya, maksudna aku oda mengkata-katai, cuman hanya menyampaikan, ya, menurut si kupelajarina, ini mendosa. Karena bak dunia nyata ndai ngo dabekhu yang menampakkan aurat ini jelas-jelas mendosa. Apalagi bak Facebook ndai. Kadang kalak si menengen tah ise ngo deba. Dosa mbelen kita. Nauzubillah, nauzubillah. Mudah-mudahan kan sadar mo kita dan kita engetkan dan senina-seninaku kekhina bisa kita enget-engetkan mo tukhang-tukhang kita, pemili-pemili kita, asa ulang sampai terjadi hal seperti enda. Jadi, tapi mula seandaina kita kade, kebaikan yang akan kita lakukan di Facebook ndai, yang bisa jadi kita berpahala. Contohna begen, kita sampaikan ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, dengan tujuan asa imbang-imbangta terenget mi Tuhan, mbue istighfar, sehingga bisa menjadi penyemangat mang bana untuk ibadah. Idi jelas mang kita mepahala. Jadi bisa jadi menimbulkan dosa, bisa jadi menimbulkan pahala. Jadi, senina-seninaku, tukhang-tukhangku, khentuaku kekhina dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enda mo keca bisa kusampaikan tentang hukum tentang Facebook ndai. Menurut si kupelajarina. Tapi lebih baik begen. Silahkan mo kita kuso tole mi gukhu-gukhu kita, mi ustad-ustad kita yang lebih memahami tentang hukumna kan. Ya, mungkin lot pendapat yang lebih rojih, sehingga pemahaman kita dalam media sosial enda lebih mantap dan kita pe terjaga khatana daripada dosa. Mudahan penyampaianku enda bisa memberikan manfaat banta khatana dan mohon maaf mula lot penyampaian bahasaku kurang cocok bak ate ndene khatana, minta maaf aku karena Allah. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.